Сайн байна, хүндэтэ манай номой санай уншагшад. «Ёһо заншалаа удхалан һэргээе» гэһэн ээлжээтэ хуудаяа эхилхэмнай. Энэ удаа буряад угсаатан арадай эд бараанай нэгэ зүйл болохо ханза тухай хөөрэлдэхэбди. Нүүдэл байдалтай буряад угсаата арад зондо хэр угһаа ханза тон шухала эд бараанай нэгэ зүйл байһан юм. Басаганайнгаа айл болоходо аба эжынь заһал болгожо, ажабайдалда эгээ түрүүн хэрэгсээхэ зүйлнүүдээр дүүргэжэ, ханза түхеэржэ бэлэглэдэг байһан юм. Энэ ёһо мүнөө сагта халта хойшоо гаража байгаашье һаа, элбэг хэшэг, эд зөөри арьбажуулхын тула нарин дархашуулай уран гараар урлан бүтээгдэһэн гэрэй эд бараа хоймортоо табихые, угсаатанайнгаа ёһо гурим һэргээхые оролдодог болонхой. Амитхаша нютаг дээрэ ажаһуудаг Сэдэн Осоронов наһан соогоо тоо томшогүй олон ханза дархалһан. Сэдэн аха үшөө һургуулиин ябахаһаа алхын эшэһээ эхилжэ, удаань хандайбша гээд, трудай хэшээлдэ Мэй Дармаевич багшынгаа хүтэлбэри доро урлажа эхилһэн. Тэрэнэй абань Нуралха Осоронов дархан байһан. Нагасань Дашын Боро мүнгэшэ дархан ябаһан. Тиимэһээ дархан угай хүбүүн ханза, гунгарбаа, орон гэхэ мэтэ модоор урлан бүтээһэн гэрэй эд бараае нарин нягтаар дархалдаг гээшэ. Харин эгээ түрүүшынгөө ханза эрэ хүнэй уялгата сэрэгэй алба хаажа ерээд байхадаа дархалһан юм. Тэрэнь мүнөө хэжэ байһан ханзануудтань дүтэ хүрэхэгүйшье һаа, өөрын гар дороһоо бүтэн гараһан эгээ түрүүшын томо зүйл гээшэ һэн ха. Мүнөөшье болотор тэрэ ханзань гэртэнь хадагалаатай байдаг. Ханза хэдэг дарханда модоёо тон һайнаар шэлэжэ абахань шухала гээд, Сэдэн Осоронов бидэнтэй модо шэлэхэ нюусануудтаяа хубаалдаба. Но манай эндэ тон ханза хэхын модон нарһан лэ байна лэ даа. Бэшээрээ, хуһаар үзөө һэм би, хуһаншье болохогүй. Нарһан лэ байна, шэнэһээр хээд үзөөб. Болохо, но үзэлээ муугаар, но ехэ ажалтай. Һайн шэнэһэн байха ёһотой. Тэрэ хадын оройн. Но тэрэшни нарһан лэ даа, нарһан, һайн нарһан. Тэрэ хэдэн жэл, хэдэн зуугаад жэл болоһон нарһанһаа хэхэдэтнай лэ более-менее байха. Но хуушан хондоогой модон гэжэ һүүлдэнь урид хэлэдэг байһан. Хуушан юунууд, үбгэжөөлнүүдтэй хөөрэлдэхэдэнь, тон хэжэ эхилхэдэм тиижэ ойлгуулдаг. Хондоогой модон гээшэмнай тэрэ наһаа хүсэһэн модон. Хэдытэй тэрэ болоходо наһаа хүсэдэг? Тэрэ хуушан нарһан байна гү гэдэг, тэрэ хүгшэрөөд, тэрэ нарһанууд үхэжэ эхилдэг гээшэ даа. Тэрэ ехэнхи уртайхан. Тэрэ нэгэ иигээд гараараа иигээд тэбэрихэдэ, ганса хүн тэбэрихэ аргагүй модонууд байдаг гү гэдэг. О, тэрэшни ошохол даа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ залуу модоншни нэгэ юумэхэн сарбуугаараа иигээд барижа эхилээд, нэгэ 30 сантиметр диаметртэй модонууд байна. Тэрэшни ганса дабирхай байха. Тиигээд үзэлээ хатуу байха. Тэрээгээр хэхэ аргагүй юм. Мүнөө хуу тиимэ модон болошоо лэ даа. Тэрэ һайн модон юм үгы. Тиихэдэнь тэрэнээ тэрэ первый ствол гэдэг, ородоор хэлэхэдэ. Тэрэшни тэрэ дороһоо, газарһаа 2-3 метр хүрэтэр болоод, ханзын модон байхагүй, хуу дабирхай байха. Тиигээд дээшээ болоходоо абахан гээшэнь уже гэшүүһэн болошоно. Тиихэдэнь тэрээн саашаа абаха юумэшни нэгэ метр 1,5-2 максимум гарашахал даа, тэрэ ханзын модон гээшэ. Нэгэ модон. Нэгэ модон. Тон һайнаар абаха болоош. И то тэрэшни залуу модон һаа, тэрээгээр болохогүй. Тиихэдэнь тэрэ мүнөө худалдахадань модо ошоод харанаш, тиигээд тэрэ жэлэй тэрэ түхэреэн, годовые кольца гэдэг. Тэрээгээрээ определяехаш, хатуу юм, залуу гү, али наһаа хүсэһэн модон гү гэжэ. Хэды түхэреэнтэй байхадань абаха ёһотойб? Хэды түхэреэнөөрөө бэшэ, тэрэ годовой кольцын хоорондохи зайень харахада. Тэрэ тон дүтэ байхада, тэрэтнай залуу модон. Дүтэ расположенный. А тэрэ холохон болоходо уже тэрэ уже хүгшэндөө ошохо. Тиигээд гэшүүһэн харахада, томо гэшүүһэтэй иимэ модон хараад, нүсэрнүүдынь, тэрэшни тэрэ хуушанай модон, томо гэшүүһэтэйгээ томо модоной болоно гээшэ даа. Иимэ хониной хоргооһон шэнги нэгэ харахан гэшүүһэнүүд байна гү даа. Тэрэшни залуу модоной, тэрэшни харуулдахадаш абташаха, тэрэ нүхэн болошохо, тэрэшни тойроод хуу юм байха. Дабирхай, тиигээд лэ. Тэрэ нарһанайшни нэгэ юун юм муу гэхэдэ, дабирхайтай модон гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэнээ хатааха һайнаар надо. 6 процент гэдэг, ородоор хэлэхэдэ, тэрэ рабочий материал болоно. А тон хатуу модо, тон нисэ хатаһан модоор тоже болохогүй. Хэхээ байхадаш тэрэ 6 процент тэрэ юунэ агаарһаа абахада тэрэтнай распухнет. Тоже тэрэ модоёо хараха надо. Тиигээд тэрэ модо определиться болоод лэ, тэрэ модоёо абаад лэ, тэрэнээ тайраад лэ, харуулдаад, үшөө тэрэнээ, ну, хэжэ һэн гэр соо, мастерской соо үшөө табяад орхинот. Тэрэтнай үшөө саашаа хүдэлхэ. Үшөө саашаа тэрэ иигээд годиихо, бариха, утаашаа годиихо, хүндэлэн годиихо. Тиигээд тэрэнээ тоже хүлеэнэт. Тиигээд хүдэлхэдэнь тэрэнээ дахин харуулдажа сэхэ болгонот. Тиигээд үшөө оставляете. Тиигээд үшөө хүдэлхэ. Тиигээд тэрэ стабильно болгодог гэдэг. Тэрэ хүдэлхэеэ болиходонь, вот, тэрэ модоор лэ уже начинаете хэжэ эхилхэ. Ханза дархалжа эхилхэдээ, хэндэ хэнэбиб гэжэ хараха шухала. Хэмжүүрынь абажа, ханзын эзэнэй үндэр набтарыень хэмжэжэ, дархалжа эхилхэ ёһотой. Нэгэ ханза урлаха гээшэ ехэ ажалтай. Үсэд нэтэрүүгээр һуужа хэбэл, нэгэ һарын туршада бүтэхэ. Ханза хэхэдэтнай нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ утаашань щит хэхэт. Тиигээд хоёр хажуу тээхинь хэхэт. Зургаан щит няаха ёһотойт. Тиигээд тэрэнээ хуу размер болгожо, хуу тайрахат. Циркуляркатай циркуляркаар. Циркулярка, гарай хюрөөгөөр, но, гарай циркуляркаар гэһэн шэнги. Но, нэгэ адли болгохот. Тэрэнээ адли болгоһон хойно, адли болгоод, утаашань адли болгоод, һүүлдэнь хүндэлэн адли болгохот. Нэгэ адли болгохот. Тиихэдээ тэрэ нэгэ нэгэн дээрэнь табяад лэ тайрахал даа. Тиихэдээ нэгэ, хоёр урдахи, фронтальный, тыльный часть модонуудаа дээрэ дээрэнь табяад тайрахадаа, нэгэ тэрэтнай тон адли болохо ёһотой. Тон адли болоходонь, тэрээнээ уже зургаан часть тон адли болгохо. Но дээрэхи, доорохи хоёрыетнай үшөө, торцевойень үшөө можно орхихо. Һүүлдэнь коробка, түхэреэн коробка болгоһон хойно, дээрэхи, доорохи хоёр модоёо тааруулхатнай хамаагүй. Эдэ иимэ закрыто прямоугольно коробка болохо ёһотой лэ даа. Куб шэнги тэбхэр юм ааб даа. Тэрэнээ бултыень хуу няаһан, хуу иигэжэ тэрэ ласточкин хвост гэдэг гү, тиигэжэ оруулаад, няагаад, тэрэ хуушанайхяар хэнэ хада модоор хадаад, а мүнөө элдэбын зэмсэг байна, элдэбын шүрүүб шонхо байна, тэрээгээр татуулхаа татуулаад, но одоол тэрэ клеэрээ няана гээшэ бшуу даа. Тиигээд тэрэнэйнгээ һүүлээр уже тиижэ хэһэн хойно, бүтэн юм, закрыто, бүхы талаараа закрыто юм болохо ёһотой. Тэрэнээ уже табяад, уже хэршэжэ хабхагынь гаргана даа. Но урданай ханзанууд аминдань хэһэн байгша, харахадамни, хабхагыень. Но тиигээд хэхэдэ болохо. Би тиигээд хэдэг һэмби. Но ажалынь ехэ. Тааруулха гээшэ, тэрэ тон адли болгохо гэдэг үзэлээ ехэ ажалтай. И тяжело это делать, тааруулхада. А нэгэ закрыто коробка болгоод, дундуурынь тайрхихадань хуу адли болошоно гээшэ даа. Тиигээд лэ тэрээндэнь, тэрээнээ табяад лэ, тиигээд лэ эхилхэл даа. Хэдэн олон жэлдэ ханза урлан бүтээжэ байбашье, дархалһан ханза бүхэнөө тон һайнаар, номой ёһоор бүтөө гэжэ хэлэхэнь бэрхэтэй байдаг. Юуб гэхэдэ, хэжэ байһан модон бүхэн өөрын онсотой, шииг нойтотой, тиимэһээ элдэбээр бүтэдэг. Харин ямар ханза тон һайнаар болоо гэжэ һанадаг тухайгаа Сэдэн аха хөөрөөгөө үргэлжэлүүлнэ. Коробка болгоод, тэрэнээ тайрба гээшэ даа. Доорхи юумэн, хабхагтнай гаршана. Тиигээд тэрэ хабхагые, хабхагтаа тааруулжа, тэрэ шарнираа зохёохот. Тиихэдээ тэрэ хоёр иимэ модон байхада, энэ хоёр модон байхада, иигээд тэрэ шарниртнай дундань орохо, энэтнай иигээд тон адли байха ёһотой. Тиигээд энэ тон ямар ханзатнай хэр ута болоноб, тэрээгээрээ сложнее становится. Трудоёмко ажалынь болохо. Юундэб гэхэдэ, энэ хабтагайгаад энэ дундахиниинь иигээд хажуу хоёр тээшэ ошожо эхилхэ модонтнай. Хэр утаб, тэрэнээ сложнее становится. Тиихэдэнь энээхэн хабхаг, тон дорохи ханзынгаа юумэн хоёр, энээхэн хоёр тааруулхань үзэлээ сложно. Би энээндэл үзэлээ ехэ ажал гаргадагби, энээн тааруулхын түлөө. Аминдань гэхэдэ, тэрэтнай иигээд дундахи модо байхадань дундуурынь тайрхина гээшэ даа. Тиихэдэтнай тэрэ внутреннее напряжение модондотнай заал һаа байха. Ямаршье модондо, ямаршье һайн, ямаршье муу модондо заал һаа байха. Заал һаа иигээд хүдэлхэ. Вот тэрэнэй модо хараад, тэрэ тон тайрха газараа харахадань, тон тэрээндэ тон һайн модо хэхэ надо. Тон тайрха газарта. А тэрэнээ хээгүй хадаа, тэрэтнай 5 миллиметров уйдёт, это почти неисправимо. Тиихэдэ тэрэ дундань рейкэнүүдые хадаад, үгы, шүрүүбээр татаад, хадаха гэжэ, шүрүүбээр татаад, клейдээд, тэрэ нэгэ нэгэндээ ордог болгохол даа. Тиигээд шарнираа установить хэжэ тоже тэрэ, ну, бузар тоже сложно. Тааруулхань бэд даа. Миин баряад лэ иигээд лэ табихадань болонол ааб даа. Но тэрээхэн тэрэ тон ниилүүлээд, тэрэ хахад миллиметр хажуу тээшээ болоогүй болохын түлөө тэрэ анханай тэрэ модо хэжэ эхилхэдээл, тэрээндэл расчёт хэхэл даа. Иигээд тэрэ хабхагынь хэбэт, тиигээд тэрэ хабхагтнай иигээд хэгдээд, иигээд абаад хаахадатнай, иигээд табихадатнай, нэгэ сантиметр 5 үлөөгөөд, иигээд табихадаа ханзые. Ну, 10-аад сантиметр дээрэ. Тэрэтнай иигээд түс ерээд, тон ерэжэ ерээд, тон дүтэлхэдөө, тэрэ досоотнай воздух байна гээшэ даа. Түг гээд тэрэ хабхагтнай тогтошохо ёһотой на долю секунд. Хабхагтнай тон дүтэлөөд, тон хаагдахынь урда тогтохо ёһотой. Тиигээд аалиханаар иигээд, иигээд орошохо ёһотой. О, тиигээ һаатнай ханзатнай удалась. Ханзынгаа хайрсаг дархалаад, доронь үхэгыень һуулгажа, шэрдэхэ хүндөө бэлэн болгожо, түрүүшын шэрэ хушалта, тон дорохи шэрыень будаад лэ орхидог. Ханза шэрдэхэ гээшэ баһал өөрын онсо гуримтай ёһотой юм. Харин энэ тад ондоо түүхэ, хөөрөөн.